Aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortoq kingulleq. Atuakkiortuulluni Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Kingullermik tusarparput Ornaavia oqaluttuartoq. Jyllandimi napparsimaviit ilaanninngaanniit ilisarisimasani Simon Simonsen napparsimavimmut unissimasoq oqarsissimasorlu pulaarlugu misigisaminik qatanngutini ilaqutaalu oqaluttuarfigigai. Atuagaq unnuk manna naasussaavoq. Otto Sandgreenillu atuakkiani ima nangippaa: Qangami qujanaallak Ornaavia tiitorfimminit najorsisinnarluni pilermat. Misigisaq takusarlu taanna taamani ilungersornaqisoq, kingunerilermalli tarnikkut pisuussutitut pigisarilersimavara. Pingaartumik nuliata allakkatigut atassuteqarfigitsiarnerata kingornatigut. Tassami allaffigisimavara uiata Københavnimut pissunneqarneranit qanoq ingerlasimaneranik. Akissuteqaramilu qujaniarluinnarsimavoq. Ornaavia nipangitsiarpoq nangillunili. Neriorsuutigisimagaluarpara napparsimasunik takusaasarninni takusannik misigisannillu marlussunnik oqaluttuunniarlusi. Oqaluttuassakkali taakku tamarmik toqumik naggateqarsimapput. Taamaattumik neriorsuineq taanna allanngortippara. Maanna oqaluttuarisara naammaginiarallarsiuk. Arlaatigut oqaluttuaqqinnissannut piffissaqassagunnarsivunga. Tusarnaartui malunnartumik oqiliallapput, tusagaq taanna taamanernisaagaluartoq ilaatigulli oqimaatsumik tiguartisimatinnartoq ilalerneqaqqinngimmat. Sunaaffali aamma allamik piareersimasoqarpoq tiguartilluinnarsimanerannit kaanngartitsisussamik. Tassalu Eqari. Aatsaannguummalliuna qummut majuarsimasoq. Iggavimminut. Panimmik ilaat igamik nakkutiginnittuutitani takusarlugu. Ornaaviallu oqaatsini naasimallugit nipangersimatsiartortaaq aterpoq. Pilerporlu: Tappika nerisassat kimittunerulaartut, nanuminilioratta aamma qallersugaqarpoq. Nortukkut tungaannut qiviaatigaluni. Taamaalisorlu Mikki pilerpoq: Neriorsorneqareeramali akuerineqareerlungalu tamanna atorallarlara. Qujanaq Eqari. Inoorsaarutissinnik ilassinnilluarpunga. Kaajummisaalersimavunga, nerisassaatisilu mamassaqaanaasiit. Oqaatigiumasara naatsoralaarsuuvoq. Misigisimavunga oqaatiginngikkukku pisimasunik atorsimasannik oqaluttuarinnikkama minitaqarsimanerma. Kanngusunnermik pissuteqarsimasumik minitaqarsimanerma nanertortuassagaanga. Oqaluttuarisimanngisaraana taanna ersarissilluinnartoq Ornaavia napparsimasunik takusaasarnermini misigisaminik takusaminik oqaluttuarinnilermat. Ajoqi Makkorsi uigigakku taamaaliornissamut, tassa napparsimasunik takusaasarnissamut kajumissaartarsimagaluarpaanga. Taamaaliornissarli soqutigisarsimanngilara. Ataasiarnani oqarfigisaraluarpaanga ilageqqulluniluunniit. Itigartittarparali. Piumaneq ajorpunga. Immaqa nappaataasa ilaannit aatsorneqassasoralunga imaluunniit taamaaliornissaq suliassatut nakernaatsutut uannulluunniit naleqqutinngitsutut isigisimavara. Taamaalluta unnukkut nereersimalerluta aappariittut sammerulaalerpara. Aajuna taamaaliunnginnattali napparsimavimmut takusaaniarluni oqaluttoq. Tassalumi samminiarsaarinninniarnera soqutiginngitsutut illugu nikuippoq, napparsimasunik takusaalernerarluni. Arnaassusera arnatullu pilerissuseqarnera anaaneqarput. Annernartumillu pakatsisinneqarput. Anisimammersortoq anivunga angutit ilisarisimasimasama ilaat ilimaginngilluinnaraluarlugu naapikkusuummerlugu. Tupigusuutigisannillu naaperiataarpara. Ingerlaqatigiitsiarluta inoqanngisaannartumut sangunialermat ilimatsapilullunga piumanngilanga. Naapitsiniaannarpungami, atoqatigiinnissamik eqqarsaateqanngilanga. Ingerlaqqitsiarsinnarlutalu qimappara. Angerlamullu aallarlunga. Sunaaffami kammalaatimi ilaannut ingerlasoq. Angerlarlunga aqqusinermut allamut illutta qanitannguatigoortumut sangunialersungalu Makkorsiuna napparsimavimmi pulaareerluni tassa angerlartoq. Naammattuussanganagu. Isumaliorlunga uanga siulliussallunga. Naammattoorpara. Takullugulu qanoriliornissaanik ilimatsareerpunga. Uangalu piareerpunga qanoq akissallugu. Nalunngilaami unnuup taamaalinerani aqqusinermi atuakkanni susassaqanngitsunga. Aammalu nalunngilaa aqqusernup qimalikkama ilaani angut ilisarisimasimasara najugaqartoq. Asugoormi ilimagisara eqquuppoq. Sumiikkavit? Aajuna napparsimasunut takusaaqatigiumannanga aneriarama anisimavutit. Sumiikkavit? Sumiinngilanga, illinuna tavanniarlutit anigavit uangattaaq anigama. Paasilluarpara Makkorsi qanoq annersitsigalugu. Tassalu oqaatsikka taakku avikkumalernerminut tunngaviliussimavai aallaqqaasiutigalugit. Tassa oqaatigiumasara. Qujanaq Maleqqiakkut. Qujanaq Ornavia. Misigisimasat qanoriliorfiginnissimanerillu oqaatigisatit tusarlugit anersaakkut pisuunnguallannaqaat. Maanna anilerpunga. Taamaaliornialernera Ornaviap oqaluttuarisaanut uangalu maanna oqaaserisannut attuumassuteqanngilaq. Suut tamarmik nalaatsornerinnarivaat. Nalaatsornernik taaneqarsinnaappata. Tusarnaariarlunga tikiukkamali Maleqqiakkut ilisimatereersimavakka Ornavia tusarnaareerukku anissallunga. Tassalu Nivikkannguaq neriorsorsimagakku pulaarumaarlugu. Taamaaliorumanninnut qinnuteqareersimavunga niviarsiat akuerisaannik. Aammalu Eqarilu isumaqatigeereersimavugut Nivikkannguaq nanuminermik nassaatissagiga. Avanersuarmiuugami tamakkunngarpoq. Eqari, qanormi tassa? Tassa aajukua piareersimapput. Nivikkannguaq inuulluaqqutikkumaarpat, peqqissilertorniarligooq. Maqaasinaqaarooq. Uagunngooq ajunngilagut. Katersuuteqatigeqqinnitsinni amigaataaqaarooq. Suli oqaqqinniarunartoq Masauna nipitunerulluni akornusiivoq. Tamaannariartuutigalunga aqqusaarlugu isersimaffigitsiarakku ajunnginnerarpoq. Suli kissarneqangaatsiaraluarpoq kisianni perulukkunnaarsimavoq. Nakorsarlu oqarsimanerarpaa ajornera anigoreerinigooq. Assut inuulluaqquteqquaasi, nuannissagaluaqaasi aasiinngooq. Iseqqaarama oqaatiginngikkallariga. Ornaviap oqaluttuarnerani tusarnaarluarsimanermik pissangasimanermillu nipaalluinnarsimallutik tamassa taarsiisitsinnguarput. Nipikinnerusumik nipitunerusumilluunniit oqaluarpaluk, illarpaluk, illariarpallannerit tupaallappallannerillu akuutigiippalulerput. Tamassa nanuminersunnimik alianaarpaluttoqarpoq. Allanilli allassarpaluttoqarluni. Tamassa piumasut nanuminertorniarlit, piumasoqallersugartussapput. Tusareerparsi Amaannaap pajugutigigaa, mamarsarluarisi. Katersoqatigiissitsinissamut tullinnguutigaalerunaratta taamanikkussamut toqqorniarsimagaluarparput. Pisoqalivillaarnissaali ajorilerlugu Eqarikkunnut inuersaarutigisimavarput. Qujanarluinnarporlu akuersisimammata. Aqqutaa sivisusimanermik qaava nutaajujunnaarsimavoq. Tamannali kajortilaarsimanera saattunnguamik peeriarussiuk mamarsutsini suli pigissavaa. Nerilluaritsi. Qujanaartortut pualaneraasullu nipeqammersortut Panneeraq asuuna pilersoq. Tusaamanartoq Tunup ilaa nanoqarluartorooq, piniagassat taakku pilerinartorsuit maani kitaani akuttoqimmata immaqaana Amaannaq nanulersaarutinik tusaamasaqartoq. Immaqaana tamakku ilaannik tusarluni. Ila akuersaarneqarluarami. Tunumi nunarput nanoqarajunnerit ilagigunarpaat. Ukiup kaajallakkiartornerani nannuttoqartuartarpoq. Amaannaap nipaa suliuna tunumiorpalaartoq. Tassami inuusuttuaraallunili kitaaniilersimavoq napparsimasunik paarsisussatut ilinniarniarluni aallartikkami. Sungiusimasimanngilaali taama pisassaqartigititaaneq. Taamaattumik juummussamut ilinniaannalersimavoq angusaqarluarlunilu inersimalluni. Assunngooq pikkorilluni. Ilinniarnini ineramiuk Tunumut pivoq. Ataasiinnarmilli ukiisoq kitaanut illoqarfiit inoqarnersaasa ilaannut nuutippaat. Pikkorissusiagooq tassani atorfissaqarnerummat. Tamanna Amaannaap ajorisimanngilaa. Ilinniartuunermi nalaani iliarsunngorsimagami. Angajoqqaavi sakialluummik toqusimallutik. Qatannguteqarpoq. Allanillu ilisarisimasaqarluni. Imali sivisutigisumik qimassimasimavai taakkununnga qilersugaasutut misigisimanani. Miserratigineqarsinnaanngitsumillu Amaannaq inutsialannguuvoq. Arnaq anginngilluinnartoq. Kiinakitsoq. Inussiarnersoq. Qungujuttoq. Nipituuliunngitsoq. Inuunermillu nuannaarutiginnilluartoq. Qaarnerlu napparsimavimmi naapeqqaarsimapput. Imminnunngooq soqutiginngitsuusaaqqaaraluarsinnarlutik sunaaffa assut asaqatigiilersimallutik. Qaarnerummi ima asatigilersimavaa angerlalerami ilagiumasimagaluarlugu sussa ilinniarnini taamaatiinnarlugu. Amaannaalli itigartilluinnarsimavaa Qaarnerup assut tupigusuutigisimasaanik. Kingunerilermallu ima oqaatigisartagaanik. Amaannaq arnaarannguummat angerlalerama ilaseriganni tunniutiinnassasoriniarlugu sunaaffa taamaaqqajanngitsoq. Sunaaffaana eqqarsaammigut arnaq angisoorsuaq. Taamaallutillu katissimapput. Nunarput ilaanni nanoqartaqaaq tappavanimiullu qangarsuarmiilli piniagatoqarsuarigamikkik assigiinngitsunik misillerfigisarsimavaat. Taamanimi aallaat atorneqanngikkallarmat naaligaannaat kapisissutit kisiisa nannunniutigisarsimavaat, qimmitillumi soorunami. Nannut qimminit unitsinneqartut taamalu piniarsinnaalersimasatik naaligartarsimavaat pisittarsimallugilluunniit. Aammagooq ilaasa kapuutaannaq atortarpaat. Tassa nannunit pissiffigineqarnissartik siloriarneqarnissartilluunniit imaluunniit nikussaarfigineqarnissartik utaqqiinnarlugu saartik aqinnerusoq qulaaraangassuk kapisarsimavaat. Taamaaliornissamulli nukittuusariaqarpoq. Taamaattumik siulivut angutit nakussassartarsimammata tupinnanngilaq. Kingulliarsuit ilaat isumaliortaraluarput inoqatiminnit ersigineqarnissartik qanorlu ajortumik pineqarunik sakkortunerusumik akisinnaanissartik pillugu nakussassartartut. Taamaattuutitsineq eqqunngilaq. Piniartutulli inuuniarneq aamma pillugu nakussassartarput. Amaannaq nipangitsiarpoq. Nalunarani appeqqissasoq. Asuugoormi. Nanulersaarutissavassi uanga nammineq nalinni pisimasumik. Aappaalu assut nuannarisara uannullu attuumassuteqarluartumik oqaatigisinnaasara imaappoq. Taamani nunaqarfiarannguamiippugut kitaamiutoorlugu assimiuulluta. Inoqutigiit marlussuinnaavugut angajoqqaakka allallu. Taamaariarmat pisiniarfeqanngilagut atuarfeqarnataluunniit. Ataataga tiguinnagaalluni atuartitsisarpoq naalagiartitsisarlunilu. Atuartut sisamaasugut. Pisiniarfeqartumut qanilluinnannginnatta ilaanni ulluni amerlasuuni neqaannavimmik, natsiip neqaanik, inuussuteqarniartarpugut pingaartumik ukiuutillugu. Aasaaneranili sikorsuit kassullu akulikippallaaratik akunnisiugassaariaraangata qaannamik qallunniaraangata nuannertaqaaq. Aammami akuttugaluartumik nannuttoqaraangat allatuutigalugu pitsaasaqaaq. Mamarnermullumi ajornarami. Taamaalluni ukiuleraa immaqa qaammat februaari naalersumi ataatarput qassusiarpoq. Puisit amiutigut qallunniutiginiarlugit ikiilerluinngooq ilassarsiniarlugit. Qassutini suli tikinnagit nannumik tumisilersimavoq. Asulugooq nutaarluinnaat. Qimmimi mamareqimmatigik marlunnik qimmeerfigisimavaa. Aarimmi ingerlatsiaannaq. Taakkugooq qimmini piikkani suli ingerlaqatigalugit aatsaat nanoq takuguniuk ilimasaarumaaramigit. Takulersimavaa talerpiatungimiut kangerluk qinngortujaartoq ikerpaarlugu ilummukarfigigaa. Anisarnaalaannguarmat nipeqarnanngilluinnarlunilu qimmini sammiviannut ingerlatiinnarpai, suli takullernagu qanillinerutsiarniarlugu aallaariarniarlugu ikiliaaruniuk pisarilertornerussagamiuk. Suligooq ungasilaaraluartoq anorip sumut tamaanga saqitsiartarsimanerata qimmini narajortortimisaartalermagit unitseriarlugit qamumminiit aallaariarsimavaa. Sunaaffagooq inungajallugu tamaana kingulliata ilaatigut ajoqutiginngisaanik attullatsiaannarlugu. Qimaalluni aallartoq qimmiikkamilu marluk aallarfigigaat nammineq aamma qimmiminik nanoruttoorluni aallarfigisimavaa. Aallarluaruttorluni sunaaffagooq siku maninngilaaluttoq tikillugu. Taannaqami tammissalerpoq. Qangaligooq ataniarnannguarsi. Aammamigooq nammineq qamummini seeqqorsimagami najummatsernarnermik. Aammamigooq allamik useqannginnami qimmimi oqigilluinnarmanni. Nanorooq ilummukaannariaraluarluni sanimut saalluni sissap tungaanut saalluni pangallusarsimavoq. Tassalugooq qimmeerutaasa angulluinnaleraat. Sunaaffaassasorooq sissami innaarsunnguamut annaffissarsiortoq. Aatsaanngooq qimmiminik nannumik qimaarsuartumik malinnittunik isiginnaalinngikkaluarluni alutornaqaanaasiinngooq. Pangaliffianngooq manngertumik aputiginnermik assut oqilanarami. Ilagooq sannersorlutik aallaramik, qimminnguigooq soorlu silaannarmi titarnerit. Anersaariartarnerigooq silaannarmi pujunngortaraat qaallorissut issittukasiusimagami. Qaanngukkut pissilluni innaarsunnguup saanut pisoq tassa qimmiisa unguaat nikeriartussaajunnaarlugu. Ataataga ima nammineerluni oqaluttuarpoq: Nuannaarnaqaaq qulariunnaarakku pisarinissaa, amersua aningaasarsissutigilluassallugu neqersualu ullorpassuarni mamartortugarissallugu ilaalu pajuutiginngitsoornaviarnagu. Pilluaammernaqaaq ulluni kingullerni ajorsalussimalluta pilluaatissarsuaq aajuna pisariinnarianngoriga. Qamutikka aalajangerluarsinnarlugit aallaasiga tiguara ornilerlugulu qanilleqqilaarniarlugu ataasiiniassagakku. Qimmima nannerisut sisamanngortissimasama nannumik kiisitsiarusunnerat sualulluinnarpoq. Taama piumatigisut qanoriliallannikkut allaat nannup pisarissasimavaa. Taamaattumik uniinnarpunga aallaaginnarnialerlugulu. Neriutigiinnarlugu eqqorluassallugu. Unami qimmit periaanerinut illersorniarluni uniffeqanngimmat. Aallaasiga immerniarlugu imassamik tigusiniarlunga kaasarfiga imassanik imaqartitara kaavara: Silakaiguna. Imassamik attugaqanngilanga. Kaasarfikka allat periarpakka aamma naamik. Silakaisungaana. Ilimatsaameriataarpunga tammissartutut ingerlarsorama imassakka qanoq pinersumik katagarsimallugit. Nikalluallaqalunga qanoriliornissamik nalulerpunga. Tusaamanangaluunniit naluvunga qimmit qanoq sivisutigisumik nannumik uninngatitsisinnaaneranik. Nalunngilarali seqqoriarsinnaananga uninngallunga isiginnaaginnarsinnaananga. Aallaamma maanna atorfissaaruttup saniatigut sakkutuarsuaraara toora. Taannali ikiliissutaanani kilissutaaginnarsinnaavoq. Nanoq pisariumaqaara. Kisianni qanoq? Sukkagaluarlunga imassanik aallersinnaanngilanga. Qularinngilara aalleruma nanoq qimminit aniguissasoq qimaallunilu sumorsuaq pissasoq. Qanoriliornissamik nalulluinnalerlunga sumik pissuteqarnersumik Israelikkut siuaasaminnik oqaluttuaataasa tusaamanartut ilaat Davidimik Goliatimillu oqaluttuaq eqqaariataarpara. Eqqaamalluinnarpara meeraagama inuusuttuaraagamalu nakatarnermut nakerluinnarsimallunga. Aamma nakuitsuunngilanga. Pisariaqalersillugu nikagisassaanngitsunik nukeqarpunga. Allamik qanoriliussissaqannginnama isumassarsiara taanna kisiat uniffigaara. Uterlunga toora tigullugu ungaqqutillunga timmut aallarpunga. Sissaq qanittunnguullugu. Nunamut qaqillungalu aput isikkannik nivattulerpara milluutissaasinnaasumik ujarlerlunga. Nassaarnerli ajulerpunga. Ilaat angivallaaramik. Ilaallu mikivallaarlutik. Kiisa sivitsulerpoq. Allamut nuussallunga naggammik isikkannik aput nivariarlugu putukkukkut annerujussuarpunga. Sunaaffa ujarak sermigussimasoq naammattoorlugu eqqorlugu. Pileriallarakku milluutigissallugu soorluuna naleqqutissasoq. Sermigussimanera tuumik aserorakku kaanngartillugulu periarpara tassamiuna piukkunnarluartoq itummama naammagilluagaa. Ujarak ammalloringajattoq amilimaalaannguartoq. Amilimanermi illuatigut inngiginnersaqalaarluni. Ila pissanganarsimmat. Qanormi taava? Milluummik sakkoqarnissamik eqqarsariataarninniilli milluutissarsiguma qanoriliornissara aalajangersimavara. Taamaattumik milluutissannik pissarseriarama innaarsuk taanna qimmima nannumik ungusiffigisimasaat saneraaniit qaqiartulerpara. Taamalu tamaasa tarrillugit. Qimmikka nannerisut suli piumarpaloqaat. Arlaalli maalariarpallappoq. Nannumit angumeritippallappoq. Taamaalisoqaqqinnginnerani tuaviupallalerpunga qulangerniarlugit. Soorlumi tassa siumut nalunngereriga pisarissallugu. Nannorusukkama. Nanoq taanna pisarerusukkakku uannut isumaqarfigilersimavunga artorsarfeqanngitsutut. Qaqivara qulangerlugillu. Immaqa meterinik pingasuunngitsunilluunniit nanoq aajuna uannit atsinnerusumiippoq. Amaannaq nipangerpoq qungujullunilu. Tusarnaartini pissanganermit suujunnaartullu. Massa ilaasa aatsaanngajallutik isigiinneraat. Nikuillunilu tusarnaartini pilerpai soorlulu tunumiorpalunnerulaalerluni. Taamani nakkiviga nannussimakajeqaluni tikissimalerluni oqaluttuarmat kajuminnarneranit eqqaamanarneranillu. Taamani ussersuataarluni oqaluttuarinninnera issuarniassavara. Taamaalisinnarlunilu ataatani oqaluttuartippaa pissusilersortillugulu. Atuartussakkalu qinnuigaakka namminneq takorlooqqullugu Amaannaap ataataa milortamik nannunnilersaarluni qanoq pissusilersorsimasinnaasoq. Amaannaq nikueriarluni nangippoq: Aajuna nanoq qimmikajimma upassaaraannilu ilaanni nikussaangajakkuni ilaanni siulliiminik pinneriaagaluaraangami. Ujarak tigummisara tigulluartiterpara aaqqataarsimallungami. Ujaqqap nillernera maluginngilara kiaguusarama assullu pissangalerlunga. Nannup qimmit kisiisa sammivai. Tusanngitsoornavianngikkaluarpaa quliminut pisoqartoq. Taamaattumik siloreersimavunga qummut qiviarnissaanik utaqqiinnarlunga. Talerali kivissimajuassagukku qasujartulissaaq taamalu miloriarnerlussinnaalluni. Taamaattumik silussimajunnaatsiarallarpunga qanoriliornissamik aalajangerama. Talera qasuernerummat qimmikka suangavakka kingumullu silullunga. Allanngunngillat. Aappassaanik suangappakka. Qimmikka kisiisa pinnagit, aammali nanoq kalerrilluarniarlugu qummullu qiviartinniarlugu. Asuugoormi qummununa qiviariartutsialeqisoq, nissunilu illuartillugit qummut saaffigilluarlunga. Tassalu taamaalinissarpiaa utaqqisimagakku nukikka tamakkerniavissorlugit takanunga miloriarpara. Isaasa akornisa qulaatungaat talinnik umerlugu. Ajornaqaarmi toqqigakku. Tassa qanga seqqunnguarsi. Nanorsuarli allanngorani. Tassalu milluutissannik allamik tigusassarsiorsimananga. Aammami ujarlernarnermik. Aarimmiuna nalunanngitsumik ukajartulikaseqisoq. Orlujartulikaseqisoq. Orloqisoq qimmikajimmalu tungaannut assakattarluni. Qimmikajiikka allajualeqisut nannup assakattarfigeqimmatik. Amaannaq nipangerpoq issiavimminut ingeqqilluni nangillunilu. Nakkiviga taamaalillunilu illermut ingippoq. Ussersuataarunnaarlunilu ima naavaa. Aterama qimmima sukkut tamaana kiisaraluaraanni allanngunngimmat paasivara toqussimallugu. Kisianni tikinnaveersaarallarpara sivisulaartumik toquaraannarsimasinnaagakkumi. Sivitsulaartoq paasivara toquissimallugu. Tassanilu pilapallanniaraluarlugu taarsissutissammanga usissiuppara. Pillugu usissiuppara. Milortamik nannuttara iluitsuutillugu takuniassammassuk. Tassa nakkivimma unikkaarnera taamaappoq. Immaqalu siuleqaranilu kinguleqassanngilaq milortamik nannunneq taanna. Tikiummagu kajuminnaqaaq, pisoorsuanngornaqaaq. Taarsilernera soqutiginagu silaqatsungariarmat pilakkaat ikiortigiillutik. Unalu pualaniarami. Amaannaq nalunanngitsumik taamani ataatani milortamik nannussimalluni tikimmat qiimmattarnermisut qiimmassimaaqqilerpoq. Tassalu annivimma siillugulu orsuanik qaporporilaa tamulugassippaatigut. Tassaluunniit suli kialaarpoq. Amaannaq nipangerpoq takorluuimmersorlunilu. Nalunanngilaq meeraanerup ulluinut ajorsaateqarfiusaraluarlutik nuannersorpassuarnik puigugassaajunnaarsimasunik anersaakkullu pisuussutaasunik misigiffiusimasumut pulatsiartoq. Isersimaqatini qungujulajuarpai. Taava aalajangeeriataartutut illuni uini Qaarneq ornippaa. Ersaatigullu kunitsiarlugu pilerpoq: Qujanaraa taamani naapissimagatta. Asanninnermik tunngaveqartumik ilissinnut ilaliussimanera qamani erlinnartuutigaara. Nipangeqqippoq sivikitsumilli. Tulluusimaarutigisaqaara takorluuleraangakku nakkivitta ullormut inuussutissatsinnik pissaqartinniarluta eqqarsariataarnermigut milortamik nannussimanera. Nanulersaarutinik allanik peqarpunga. Maannali taamaatiinnarallarpunga. Nanulersaaqqikkumaarpunga. Nuanninngilluinnartorsuarmilli. Otto Sandgreenip atuakkiaa Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat atuakkat aappaat tamaanga naavoq. Otto Sandgreenillu naggasiullugu una allassimavaa. Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat atuakkami taama ateqartumi siullermi aallartissimasakka takorluuinnarlugit massakkut atuakkap aappaani uani naasussatut isumaqarfigisimagaluarpakka. Kisianni pisarsimasut saqqummerartut allattugamininnguillu sumi tamaaniittut eqqaalerlugit imartuseruttormata tassunga maanna kipiinnarallarpakka. Atuakkami Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat 3-mi naggaserneqarumaarput. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortoq kingulleq. Tassannga atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen.